Nkai nau lah kah bĭch rvê. Nau bu lah rvê. I mâu ueh nau nê ơ ri bơ rvê. Jêh ri he sa tâm nau Brah ngơi nchih ta. Tơlah he rêh kơt nê mâu đăp mpăn. Tơlah he rêh kơt nê, he rêh ma Kôranh Brah đŏng, he rêh ma he nơm đŏng, mâu geh đăp mpăn. Ma bơ Kôranh Brah lah dơ̆: Tâm i bar dâng nây, tâm dâng i bar dâng nây. I nau bar dâng nglay săk ŭch kơt aơ. I Brah Ndu ŭch kơt aơ. Kôranh Brah đă ŭch he jêh ri hăt ver bu sơm. Kôranh Brah đă ŭch he ƀă der bâr mbung. Jêh ri nglay săk he mâu der ôh bâr mbung. Mâu nuih n'hâm he hôm e tĭng nglay săk ŭch. Tâm ndrôk sŭt nau Brah ngơi păng nchih, Galati bu 5, trong 17. Pe a wah ri ngo păng mâu rvê ôh. He răk ndrel ngoai pe a trong 17. Ma yor lah nglay săk geh nau ŭch mâu tâm di đah nau Brah, Brah geh nau ŭch mâu tâm di đah nau nglay săk. Bar dâng tâm dâng ma yơh. Ôi khân may mâu geh ƀư ôh, ma nau khân may ƀư. Nây yơh jêng tơlah rêh nglay săk đŏng, rêh tâm Kôranh Brah đŏng, tâm rdâng, mâu maak ôh jêng. Jêng mâu maak ôh ma Kôranh Brah. Jêh ri nar aơ nơh, tâm ăp nơm he. Jêng ŭch rêh ma Kôranh Brah. Jêh ri ăn he mĭn nanê̆, gĭt năl he nơm. Tơlah bar dâng he rom dadê, rêh dadê, bar aơ nây pa tâm rdâng. Mâu geh nau ueh ôh. Moh nau he ƀư mâu dơi jêng ôh. Kơt ta he ma kăl e nơh, du huê aơ mâu hôm nhêt gâp may, tât hăn di băl păng nôi. Mâu hôm nhêt lah may dơi ya. Mâu hôm may, nchuăch may nơh. Ma may nchuăch pa may rêh. May băl pa cha, nhêt tay kriu. Chŭt ta jay nôi. Ma mơ ur lah. Geh du huê đŏng. Hăn khlay gâp ma. Mơ dơi hăn ay yơ, du huê ôh. Tơlah bơ Adrian, cha, bơ Jimmy, hăn ay say gâp ma. Ma ay mê. Hăn băl he, nhêt he, gâp hôm nhêt mê. Ur gâp ta jay yơ mê. Mâu ê ta hăn na ay. Lah ri nôi ta may chăp ma pa he. Lah gâp ning nhêt ur sĭt nôi mâu may plah he may. Jêh ri bar he kôl i tâm chăp nhêt. Dâng may ur plah. Lah hôm ăn rnăk sa gâp mĭn mâu, mình không sao, có anh ở đây không sao. Uống riêng thì lo, còn có gia đình mình ở đây thì không có lo. Ri yơh ma nhêt êng, yơh ur lah. Ri gay ma ri tâm ndơm nau. Nôi may chăp gâp nhêt ma lah ma gâp nhêt êng, rnăk sa gâp lah. Ri ngă ăp ndơm nau pa, i nau ji leo ăp tâm sa kơ ri. Ri nhêt ji. Nây jêng nau ri jêng he lah păng. Ur ma ŭch ri ueh, sai ma ŭch ôh. Ta ri i nau tât păng. Tâm mông a đŏng he say, ur ri mâm he mra ƀư. Mâm he mra ƀư. Ŭch ma nau nây jêh ri lah ôh he, lŏ jao nau ri jêng he. Tâm Rôm kô 6 trong 13. Lĕ răk ndrel ngoai pe a. Lah, nglay săk. Mhŏ blih hả? Ok, nê mhŏ blih hả? Yơ lah kai di ngo, ngoai pe a. Lơi jao jêng bri kơt may ma nau tih. Tâm ban ma ndơ dŏng mhĭk ôh. Lơi jao hŏm kơt may nau ma nau. Nâm bu đăp ŭch kơt jêh ri đŏng kơt rêh. Jêh ri hơr hŏm jêng bri kơt may ma nau. Jêng geh jêng sơm. Nau rêh ma Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah kuăl. Phung rêh ma Kôranh Brah. Lơi jao jâng ti khân may ma nau tih ôh. Mâu knŏng lah i ta jâng i ti dơm ôh jêng. Phung rêh ma Kôranh Brah. Lơi jao săk jăn jâng ti nau rêh jêng he ma nau tih ôh. Lơi jao đŏng he lah ta nau Brah ngơi lah ta lơi jao jâng ti. Ta nây he lah jâng ti dơm ƀư ti. Yor ri nau mprơ lah njrăng hom ơ trôm mbung ma blah, moh may ngơi. Njrăng hom ơ trôm măt, moh may uănh. Njrăng hom ơ jâng jon, ntŭk may hăn. Njrăng hom ơ nuih n'hâm, ntŭk may ŭch. Yor ri tâm nau Brah Ndu ngơi lah ta lơi jao jâng ti khân may ma nau tih ôh. Yor ri nơh du huê phung chroh rêh ma Kôranh Brah njrăng dâng lĕ du răng lay săk hă. Njrăng bâr mbung klach lah ngơi, sôt nuih kônh, sôt nuih va, sôt nuih oh nuih nô, sôt kônh, sôt oh, ruh me, oh hên bu. He njrăng đŏng. He uănh lah jao ma blau ngơi. He dah ma ngơi, ngơi ta tong gâp hôm. Nơh mĭn ma uănh sa bri, nau ngơi he ƀư rngot bu âk đê̆ đah nau he ngơi uah. Yor ri nar aơ nơh rêh hom ma Kôranh Brah. Phung rêh ma Kôranh Brah dơm gĭt djơ̆, gĭt chrê, gĭt der, gĭt klach. Phung mâu rêh ma Kôranh Brah mâu klach ôh, phung nơh ma lah kơp ma sêk tĭng mâo. Kơp ma sêk tĭng mâo. Nau rêh jêng he lơi jao, nau rêh jêng he tơlah rêh ma Kôranh Brah lơi hôm jao nau rêh jêng he ma nau tih ôh. Chớ nộp chi thể mình cho tội lỗi. Người sống cho Chúa thì không bao giờ nộp thân thể, chân tay, suy nghĩ, tấm lòng mình cho tội lỗi. Nhưng chúng ta luôn giao điều đó, đời sống mình cho Chúa. Đó là đời sống cho Chúa. Kơ ba rong. Kơ ba ta rêh hom ma Kôranh Brah ma nau rêh tâm Brah Huêng Ueh. Tâm nau Yuăn là hãy sống cho Chúa bằng nếp sống trong Chúa Thánh Linh. Geh Brah Huêng Ueh. Mông aơ, ăn mur ăn nô. Trong, du sŭt nau Brah Ndu ngơi, Galati, nkô̆ 5, trong 25. Lah ma he, kơt aơ. He răk njung, nguai bar. Tơlah phung he gŭ rêh bơh Brah Huêng Ueh, ăn phung he chroh tĭng Brah Huêng Ueh đŏng. Nây yơh jêng he nar aơ rêh hom ma Kôranh Brah ma nau rêh tâm Brah Huêng Ueh. Ndơ đŏng rêh hom ma Kôranh Brah ma nau rêh tâm Păng, tâm Kôranh Yêsu Krist, jêng nau rêh mhe. Aƀaơ, ăn mur ăn nô, tơlah he jêng phung chroh rêh ma Brah Huêng Ueh, ma mbơ̆, ăn he gŭ rêh bơh Brah Huêng Ueh, ăn phung he chroh tĭng Brah Huêng Ueh đŏng. Mâu kơt he nơm ŭch ôh. Nar aơ ăn mur ăn nô he njrăng, nau rêh jêng he, he tih đah Brah Ndu mhưk. Dơi geh nau yô̆. Yêsu Krist kon geh nau rŏng. Tơlah mbu nơm he tih tâm pe Brah aơ, i mâu hôm blau yô̆? Brah Huêng Ueh. Brah Huêng Ueh lah he tih đah Brah Huêng Ueh, Brah Huêng Ueh rngot ngăn. Mâu hôm geh nau yô̆ ôh. Nar aơ ma mbơ̆ i he nơh geh ma he rêh ma Kôranh Brah. Yor nar aơ tơlah rêh ma Brah Huêng Ueh, bơh Brah Huêng Ueh, ăn phung he chroh tĭng Brah Huêng Ueh. Cho nên ngày hôm nay chúng ta hãy sống cho Chúa bằng nếp sống trong Chúa Thánh Linh. Nếu chúng ta nhờ Thánh Linh mà sống thì cũng hãy bước theo Thánh Linh vậy. Đời sống thuộc linh, ông bà anh chị em, găn Brah Ndu kơl ngih Brah he, mâm he jêng mâm bơh. Kơt Kôrintô ndơ lah. Tâm du sŭt Kôrintô aơ, gâp hơrăk jêng ndơ. Pô aơ tơlah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist, păng jêng rhăk njêng bunuyh mhe jêh. Lĕ ndơ ơm rlau lôch jêh, aơ lĕ rngôch ndơ jêng mhe dadê. Moh rnha lah ndơ, lah păng ndơ ơm? Moh rnha lah ndơ ơm, bản chất cũ là gì? Bản chất cũ moh rnha lah nau rêh ơm he saơ tâm ntŭk nây. Khân sa ê saơ lĕ rngôch bah. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Phung rêh mhe tâm Kôranh Brah mâu hôm pah kan ƀơi nglay săk ôh chô. Mâu hôm ôh gŭ tâm nau mâu ƀư. He saơ gâp treh i dak êr nây gay ma Krist nau saơ. He răk njêl nguay bar. Mâu aơ. Nau kan nglay săk jêng rah vah ngăn, nau văng tĭr, nau ƀơ̆ ƀơch, nau đăt blơ, nau mbah rup brah, nau rben, nau tâm rlăng, nau tâm khlek, nau mnaik, nau tâm nuih, nau tâm jrel, nau tâm mblah, nau tâm pă ôr, nau ôp ăp, nau nhŭl ndrănh, nau hay sa, jêh ri lĕ rngôch nau êng tâm ban lĕ. Gâp lah lor ma khân may, mbu nơm ƀư tĭng pô nây mâu dơi dơn ƀon bri hđăch Brah Ndu. Amen. Nây jêng nau rêh ma nglay săk. Nau rêh ma nglay săk he saơ âk ntil ngăn, geh 15 ntil. Tơlah he rêh ma Kôranh Brah ndơ aơ mâu hôm ôh gŭ tâm he. Mâu ƀư ndơ aơ gay ma tu. Mâu ƀư ndơ aơ gay ma ngai. Ndơ he saơ tâm Galati kô 5 trong 25. Mbu nơm rêh bơh Brah Huêng Ueh ăn chuat tĭng Brah Huêng Ueh. Tơlah he nar aơ gâp chroh đŏng i mê̆, rbŭn đŏng i mê̆, ê ma gâp ueh lah aƀaơ kônh brêu lah nô bu Thăn. Gâp lăng tê jêng ndơ ri, bar pe năm he ta. Hăn tâm bri, ntŭk ma bu Thăn ri lah. Ơ brêu mê̆ gŭ ta chua lah ta chŏk pay gâp hŏ, mê̆ chŏk kuăch hŏ. Kônh brêu ri chroh he. Nô bu Thăn ri chroh bar. Tât ê păng kơi tâm bri ri chŏk pay kŏt bri chŏk kuăch mhe char khay ri. Pêt lĕ rngôch tih ma tă. Pay ri koh kuăch a măng ri. Put pa pay ri lĕ rap pa pay. Hơi, rêh sreh pay gâp lah pâl lĕ rngôch jêng pêt bhiao nây hă. Mâu geh rêh aƀă may dơm brêu. Mâu ơi. Mâu geh may dơm, aƀă mâu geh ta Hà Nội pay hă. Nê lah chroh bă, chroh kon, may lĕ jăk păn lĕ gơ. Mbơh sơm, mbơh haleluya, haleluya. Jêng lah brêu aƀă lah hao trôk. Lah brêu nê ƀơ̆ hao. Hơi tâm lah ndăm ngó hên jêh nhŏ. Mbơh sơm, mbơh huy hôm huy. Ntŭk ndơ anh yot lah ndơ gâp ta gŭ lah lơi hôm yot, lơi chŏk pay gâp chŏk đŏng. Nê lah hôm ntŭk lơi mian. Nau jêng lah bu aƀă lah hao trôk, lah brêu mê̆ nê mâu geh hao. Ri jêng nau he saơ. Nê ưn ma nau i chĭ dơm. He nar aơ mâu đei ôm phung tât ma ngih Brah. Mro tâm nây ma Kôranh Brah. Đến nhà thờ hát tôn vinh Chúa rồi cầu nguyện giống như người khác, nhưng tấm lòng chúng ta đầy dẫy sự ô uế. Nuih n'hâm he nar aơ ăn rô. Sah siao tĭng he tâm mê. Hay là bằng. Sah hăt phiao tĭng he tâm mê. Nuih n'hâm mâu dơi mê tô. Mâm Yuăn dơi lah.